Estas son unas antiguas oraciones en náhuatl del siglo XVII, relacionadas con el ánimo y la voluntad, las cuales fueron obtenidas mediante la tortura de nuestros sagrados hermanos macehuales, por parte de Hernando Ruiz de Alarcón, sacerdote católico que nació en Taxco durante la segunda mitad del siglo XVI. Conjuro para cambiar el estado de ánimo. Tla xiualuia, tlasopili Senteotl, tikseuis kosaujki yolotli. Kisas xoxoujki tlaueli, kosaujki tlaueli, nikixtis, niktotokas. Nitlamakaski, ninaualtekutli, nikixtis tlamakaski Pajtekatl, yolkuepkatsin. Conjuro para atraer voluntades ajenas. Teskatepek, nenamikoyan, nisiuakuika, nonentlamati, niualnentlamati. Ye nokonuika in noueltiu, in Xochiketsal, se kouatl ika apantiuits, tsonilpitiuits. Ye yalua, ye uiptla ika nichoka, ika ninentlamati, ka mach neli mauistik. Kox kin mostla, kox kin uiptla, niman aman. Nomatka neuatl, nitelpochtli, niyaotl, nonitonak, nonitlatuik. Kox san kana oniuala, kox san kana oniualkis, ompa oniuala, oniualkis. Nikitas niman aman, nomatka neuatl, nitelpochtli, niyaotl. Amo neli niyaotl, san nisiuayaotl.